O sakini siya no kiwkay, o akong, mamo, salikaka mapolong. Haleluya. Haleluya. Ano mikansiya to Wama tini kakarayan. Anini, aro' haw, o sakacecay no sasafaay. Sa ini, tini kitanan i, kanarakit haw. Kansiya. Tonto 1月1日. Itini ko ampay. Manen samanen. Ira ko la 联合 no mita itini pa'apian. Saka haw i, mana awa sa ko tintosiya a tayni, o saan kita harateng. Kansiya iso, ira ko la mita haw tona 日托 hananay, 文健站. Tayniay ko mako haw manengnengay to haw no malitengay. Ano awa sanay ko 日托 haw i, wa awa sa kona tintosiya. Hakowa to a tayni. O saan kita harateng ko malitengay. Tada mikansiya. Anini a romi'ad. Itini haw tona patiniay ko Kopang, todongay no sasowalen haw no mita. Mana sowalen kona miketosay kitanan haw a Kawas hakiya? Todongay to no akasikay anini a dadaya. Mana miseking, mana mitilid, mana malatintosiya kona cikelal hakini? O sanay kita harateng. Roma sato, harateng aca no mako pinapina a siko, todongay no kainiini haw no mita to piketos haw no Wama haw kitanan. Samanen haw i, miketos ko Wama haw kitanan haw i, misimsim han no mira. Malecad haw to pikilim itiya ho. Adihay kiso i lawac no riyar, mikilim to 总统石, 蓝宝石. Saka manengneng haw itini lawac no riyar, wata ko tamdaw. Salakalaka, cen ko la tamdaw. Cokoray, cokoci, cokoci, cokoray sanay. Ya mako to haw i, harateng kako, mana sa koni, mana sa kona taw? Sa ko harateng, mikilimay to 总统石 sanay. Sa, ya mako to harateng, tada ko nga'ay san. Saka ira to ko 副总统 han. Saka ira to ko 行政院长 han. Sa ko harateng. Kilikilimen haw, coy. Maminay to no taw. Sa i, nai roma, ira ko pakakeray. Sana, ira ko la tafoan nira, tafoan, panengneng han nira kami. No han to linay. O, ciya, cioratay aca haw i, mako pay ko 总统石. Mako pay ko iro ira. Ciya, hatini ako 总统石 a. Sato ko mako a mafana'. Sa, maharateng ko mako itini lawac haw no riyar haw, wata ko fakeloh. Saka hifak koya fakeloh. Saka sa'osi. Saka matama haw koya 总统石, pisimsim haw no tamdaw haw i, samanen koya 总统石 haw, tadamaanay a fakeloh kira, o caay haw 蓝宝石. O ya o Kawas anini miketos kitanan hatiraay to, ano haratengen. Itini haw i, nana ci'ok, ico to anini ko tamdaw no mita itini tona cinsikay. Mana matama haw no Wama kita, maro wawa haw no mira, maro salikaka no singsi kiwkay to, mamakiting haw kita hakiya? Ano haratengen haw i, totoy wa, kita haw i, sayway. Ano haratengen, miketos san no Wama, misimsim han to no Kawas haw kita, 蓝宝石, mahapinang to haw i, o 蓝宝石 kako haw sato kita, o 总统石, o coko 副总统, o 总统石 haw i, miketosan haw no Wama. Sarakat han ako haw mihapinang itini haw tona laloma' no Sisyo, to pinapina a siko na pakayni to haw tono akasikay haw no sasafaay haw, todongay no kainiini haw no mita. Sarakat han no mita ini i minengneng tini laloma' no Fangcalay Codad, tona テサロニケ前書2章. テサロニケ前書2章の4節, 2章の4節. テサロニケ前書2章の4節。帖撒罗尼迦前书第2章第4节，2章第4节，但神既然验中了我们，把福音托付我们，我们就照样讲，不是要讨人喜欢， 乃是要讨那察验我们心的神喜欢。O sowal haw ni Pawlo, konini, ketosen haw no Kawas kami, patorod toya fokoing tamiyanan. Hatira ko pidodo haw no niyam haw a somowal, cowa ko pakahemek haw to tamdaw. Pakahemekay kami haw toya mihapinangay to faloco' no tamdaw a Kawas. O sowal haw ni Polo, todongay no piketos haw no Wama to tireng haw no mira to mamatayal no mira haw to tayal haw no Kawas. to palosiyang, pakayni haw to fokoing. Ano tayni to kitanan haw i, hatira i to, ano haratengen haw i, sano sowal no laloma' Fangcalay Codad, o kako ko misimsimay miketosay tamowanan. Sa, cowa kamo ko misimsimay takowanan. Miharateng kita alatek i, hacowaay kona Kawas a misimsim takowanan hakiya, o saan faloco' no mita. Ano hapinangen no mita ko laloma' no Fangcalay Codad haw i, kita haw i, o wawa haw no Kawas kita. Mita harateng haw i, kacakacak ko no Kawas, ko no Kawas haw i, awaay ko kafokilan no Kawas. Haw, mita o tamdaw haw ira, nacila, harateng kita. Ano ikor, kafokilan kita. O no Kawas haw i, ano sarakat to, ano hatini to, ano ikor to haw i, malecaday pinengneng no Kawas. Saka miketos ko Kawas kitanan i, hacowaay a miketos hakiya? Nengnengen haw no mita ko laloma' no Fangcalay Codad. Nengnengen ta itini tona Episo syo, tay 1 syo. Episo syo, tay 1 syo. Tay 4 sit, tangasa itini tona 7 sit. 以弗所书第1章第4节到第7节，以弗所书1章の4节，就如神从创立世界以前，在基督里拣选了我们， 使我们在他面前成为圣洁，无有瑕疵。又因爱我们，就按着自己意旨所喜悦的，预定我们，借着耶稣基督得儿子的名分，使他荣耀的恩典得着称赞。 这恩典是他在爱子里所赐给我们的。 第7节，我们借着爱子的血得蒙救赎，过犯得以赦免，乃是照他丰盛的恩典。Ano nengnengen itini tona tay 4 sit, ira ko sowal haw, 就如从创立世界以前 sanay. O hacowaay kona Kawas a miketos saan haw i, 'ayaw haw no tafan no kakarayan saan. 神拣选我们，创立世界以前 saan. 'Ayaw no piserak haw tona tafan no kakarayan haw i, malekay to ko Kawas a miketos saan. Wata, hatiraay ko no Kawas haw a kafana'. Awaay ko kafokilan haw no Wama. Ano haratengen, pinengneng no Kawas haw i, malecaday. Awaay ko itiya ho, awaay ko ikor, awaay ko sato anini. Pinengneng haw no Kawas. 'Ayaw no pisanga' nira tafan no kakarayan, mahapinangay to no Kawas kita to malowawa haw no nira. Hatiraay haw ko Kawas no mita, awaay ko kafokilan haw no nira. Na hatini satapang haw i, somowal, caka cecay to no mako haw a pipa'orip haw no Wama, caka cecay 就是神的救恩. Samaanay ko pipa'orip no Wama saan haw i, mako haw sofocan haw ko mako. Madeng caho ka cecay a folad alatek. Matata'akay to ciadadaay haw to 脑炎, mahaen ko hatiraay o 日本脑炎, itiya ho hananay haw i, ciadadaay ko tamdaw haw to 日本脑炎 hananay. O sasafaay haw hatira, sofocan haw i, madeng caka cecay a folad, ciadada to hatiraay hananay haw no fongoh a adada. Adihay haw ko ciadadaay to hatiraay, maadada haw, mahpiay. Ira ko kaka no mako haw, 表哥 haw no mako to ciadadaay to hatiraay. Minokayay to haw a misofitay haw cingra. Minokayay a misofitay haw i, mana lalisan sa kona fongoh ako saan. Caka lifana'an haw i, to ko pina hananay a romi'ad. Hatira, ta ko laka a lalisan nira haw, kalo lalisan saan. Ikor to haw i, hatiraay to ko kapatay noya kakakaan no mako. O kako to haw i, hatiraay, ciadada to hatiraay adada. Ya, ciadada haw i, ya, maseka'. Maseka' to haw i, foti' sato, awa to ko pinang. O so'elinay to haw i. Kapa han ko safak haw i. Samaan awa to ko sasela'an kira. Kapa, awaay ko sasela'an. Nika caay sasela'an, sus, sus, sa kiya saw. Matengil, mahapinang. O ya mako haw i. Sa, palalisan haw sa tatomangic. Foti' sato haw i, kapa ako sasela'an awa. Awa ako safak awa ko pinang. Nika caay ka safak awa ko pinang. Aya, ya wawa hananay, caho ka pasinglien. Caho ka paino' ano kona wawa sato ko paro no loma'. Aya, hatira. Ona demak to ni haw, mitilid kako haw ko 中一年生 na haw i. Pasowal sa ni haw koya malitengay niyam. Nga'ay ko kahoror itini papotal haw noya no panan, satimolan ano mita. Hay, nga'ay kahoror na pasowal hatiraay kiso ya mamang ho sanay. Tayraan to ko sikinisiya, o hicoci haw no kiwkay. Itiya haw o tintosiya hananay haw i, maca to mita moci sa, tolok hananay ko kiwkay kiya saw. Kaira no tintosiya haw, caay a folad loma', tosa a folad. Hatiraay itiya haw, saka, awa ko tintosiya, tayrangen to ko hicoci, sikinisiya, samaanen to ita kona wawa, caho ka pasingli. Sato, o singko pi'arawan sato kora sikinisiya, o hicoci. Kama ako tatirengan haw no mako itiya haw aka caay ka fa'itayo sanay. Awa, awa ko sasela'an no mita. Kama, awa ko sasela'an. Awa ko safak, awa. Oy, ay, fa'itayo. Takopen ta kan. Samaan a mitakop. Ya, nengneng han haw i, mafolo' haw itiya. Ta'ak ko 'orad. Nengneng kora 'alo, ano tayra no haw i, palakat haw i, manecay a toki. Tayra haw itini 'alo. Ano tayra, tayra hananay ta, macekasay. Kansiya haw i, itini fati'an haw noya loma', miyangteran a loma' haw i, koya kaka'. Kaka', ano itiya haw. Paka'. Cece. Tira haw i, ya, tira haw i, karado no toros. Mateng itira i, o ata ko nanom nira. Mafolo' haw i, tayra itini kafekang haw no toros. O mato itira to kita tira. Takopen ta paino' kona wawa. Mapaino' haw i, lahay to. Ano mapatapatay haw i, mapasingli to sa. Caho ka caay, kora caho ka takop ko liwongkay kira. Singko pi'arawan sato, inoli. O malitengay, o hicoci, sikinisiya, a fofo, anto haw tayra to itini tora 'alo, tora kaka'. Tora ngangan ni Yis sama a paino', sepolo kora haw, patolon han. Titi teceri ko nanom haw i, itiya haw, ano mafoti'ay a wawa haw, wa, wa saan alatek. Palak a pasingli haw i. Palak to pasingli, kansico sato. Nengneng han haw i, yanan to mafoti'. O, an, awa. Safa, ay to. Awa, an to. Pafoti'an. Samaan to sa'osi no Kawas sato ko singko no malitengay itiya ho. So'elinay to haw, pakafoti' to. Tayra to itini, manang 10 ci ko sikang itiya, to dadaya. So'elinay pakafoti' to, mafoti' to kira. Koya mamo no mako haw koya mihimaway takowanan. Kadafay ko wama miyang kira. Waypo ko mihimaway. So'elinay to, himaw, ano honi, nengnengen nira. Awa, honi, nengnengen nira haw i. Aya, na wawa. Foti' sato patay to kira hakini, sa ko harateng ira. Mateng haw tala 3 ci kiya, 3 ci o lafii, o lafii to haw i hatira. Nani tini 10 ci to toki tala 3 ci haw i, 5 to a toki ko awa no sasela'an. Hatira, 5 toki haw i, tala 3 ci haw i, sus, sus, nani to ko sasela'an, ora aka ciyang. O, ma'oripay to. Ma'oripay to ka wawa, sato ka mamo, aw, palalen to ko paro no loma'. Minoli, kansico. Ya mapatay a wawa haw i, ma'oripay to, cisasela'an to sa, so'elinay to han haw i, so'elinay to ko sasela'an. Kansico. So'elinay mikansiya to to Wama. Aya, ona wawa haw i, macemcemay to ko harateng hatira, o malalisanay, ano nga'ay haw harateng haw i, ma'api, ano sama sato haw i, maka'ay haw ponopono' dengan nani kedal hakini, sa ko harateng no malitengay. 'Araw han haw kansico. Iray ko caranay to hatiraay. Mana kita atek tira to i 签证, ci Ongki. Ay, coci kiya saw. Coko, ci Ongki. Saka hatira maadaadah ko mira haw mapi kiya sa, maya ko ira kiya saw. Hatiraay o maadaadah, adihay ko hatiraay a wawa itiya haw. Mapatay, mapatayay, o mako haw i kansico. Tahanini haw i, caay ka, hay ko lakata ko caka sero. Kona pono' no mako haw i, ka cango'ot no fokes haw i. Ay, to ko pono'. Kansico. Caka loka' ko fongoh. Caka ti'ew ko, onini haw, tada mikansiya haw to Wama tini kakarayan. Saka haw ano caayay ko ay no Kawas, awaay to itiya haw. Koya cikedal hananay. Nimaan ira kona cikedal. Onini haw, ay haw no Kawas. Ano haratengen, hatira, ay ko pa'orip no Wama haw to tireng haw no sasafaay. Tada 国中 1 年生 na haw i, kito saw ka wina no mako to, kakaka no mako to, kahatini haw, hatiraay, mako haw a mamang ho, saan haw ko maharatengay. Ta, maharatengay ko pinapina haw a siko, tini laloma' no Fangcalay Codad. Nengneng ta itini tona Yohan niting. Yohan niting, 11 syo. Yohan niting, 11 syo, 25 sit. ヨハネ伝11章、25節。11章の25節、26節。约翰福音11章25节、26节。耶稣对他说：“复活在我，生命也在我。 信我的人，虽然死了，也必复活。凡活着信我的人，必永远不死。你信这话吗？” O sowal ni Yis sama tona ci Mataan. Ira ko sowal ni Mata haw tona ci Yis sama, ano ira sowal to iso ama haw i, a tayni, o cowa kapatay haw ko safa no mako haw ci Lasaro, sanay haw ko sowal haw nona ni Mata. Sa ona ci Yis sama sowal saan itini tona 25節. Patatikor a ma'orip itiniay i takowanan. O 'orip haw itiniay i takowanan. Pakaso'elinay a tamdaw hay, mapatayay to haw i, wa patatikor a ma'orip sa, kansico. O mako i sawni haw limaay aca a toki ko kaawa no sasela'an. O ni Lasaro hananay haw sepat a romi'ad. Ano harateng no mita haw sepat haw i, 'angtohay to sa kako haw. Satapang to 'angtoh sa kako, malifawa to haw. Hay, hay, malifawa to haw, o 'angtoh to, ano haratengen. Alaw han haw i, 'icel haw no Kawas, tona ci Yis sama. Mana patang sa kona ci Yis sama, sakasepat haw a romi'ad. Samaan haw i, adada haw kona ci Lasaro, caho kapatay haw, ira to ko somowalay kona ci Yis samaan, ya widang, ya kaolahan no miso haw i, adadaay, saan. Orasaka mafana'ay to ci Yis sama, ona adada ni Lasaro haw i, o mamiiko to ngangan no Kawas, saan ko harateng ko kafana' haw ni Yis sama. Sa, caho ka tangsol kona ci Yis sama a tayra. Ikor to, mapatay to ka ci Lasaro. Aya, ya widang no mita haw i, ya mafoti'ay to, sa ko sowal haw ni Yis sama. Alaw han haw i, o kafoti' ira, saan haw kora misawawaan ni Yis sama a mihakelong. Alaw han haw i, o mapatayay to kora ci Lasaro. Ya sakasepat a romi'ad na haw i, tayra saan haw koya ci Yis sama. Mana sa o so sa kora ci Yis sama hakini sa. Ano nengnengen haw i, itiya haw ko harateng haw no Yotaya, hatiniay. Iraay haw kora 资料. Samaan sanay kora harateng no Yotaya hanan, ano cecay a romi'ad mapatay ko tamdaw, madangay haw ma'orip sanay. Tosa, tolo, hay, madangay haw. Hatiraay ko harateng no itiyaay haw. Orasaka haw i, sakasepat na haw i, tayra sanay haw kora ci Yis sama, samaan haw i, o pasifana' nira tona Yotaya a tamdaw. O kako haw i, citatodongay to 'orip haw no tamdaw, sanay ko pasifana' haw nona ni Yis sama. Saka, sakasepat a romi'ad na haw i, Lasaro, kasadak! Han no ni Yis sama kora ci Lasaro, lowad saan. Mitilid haw mako itini singkakoyin 2年生. Ya micomoday ka sa Sawmah a ciwlo, ci Sawmah kiya saw, mala ciwlo to anini kiya saw. Hay, saka micomoday ato ci Iyaw a tintosya mitilid. Mira haw mitilid, singkakoyin ini, cecay sa mihecaan mira. Cecay sa mihecaan, masadakay to micici. 2年生 kami haw, micomoday sa kami mitilid. Sa, roma haw i, malacafay kami a mikaka. Sa, 3年生 kami masadakay kami micici. Micomod sa mira mitilid haw, tatanga'ay haw to kapikikak haw no singkakoyin tayra itini Israil, marapotay. Nga'ay kona Kawas no mita sa, Sawmah ato ci Iyaw, nga'ay kini. Malemeday kita, matatama haw i, ira haw ko rakat haw tayra Israil sa, tayra to kami. Singkakoyin, singkakosi. Tayra san haw i, ira to ka 导游. O keriden to mira ka. Tayra kami tira tadem ni Lasaro. Ira haw i, o maan haw i. O ya, o lalapi. O lalapi. To'to' hananay haw i, ma'edengay haw enem o tamdaw alatek a micomod tora mito'to'an haw i, tora pitelian tora ci Lasaroan. O to'to' hananay a miofang. Saka ma'edengay to, teli hato haw. Ini haw ka pitademan haw tona ci Lasaroan sa. Ini ya ko fawahan nira, ya ko fokeloh, solo hananay. Itiya ho, saka tayra kami awaay to ko fokeloh to sepi'aten. Sa mana awaay ko lafang kira minengneng tayra, tahini haw i, ya o katadem ni Lacaro. Ano harateng tayni i roma no Sisyo haw o kongko sa ni kita. O latek, ano tayra to haw, hatiniay haw, hatiniay to haw koya ci Lacaro sa. Haw o tadem ni Lacaro. Tahini. Sa, so'elinay mahapinang no mita ko 'icel haw no Wama. Sepat a romi'ad haw patatikoren no Wama haw a pa'orip haw kora ci Lacaro, 感谢主。 Hatiraay haw kona Wama haw no mita. Nengneng tayni tona 26 sit, 11 siw no 26 sit. 凡活着信我的人必永远不死，你信这话吗？ O ma'oripay, ma'orip haw, pakaso'elinay takowanan haw, mida'oc cowa kapatay sa ni. Ya, cowa kapatay kita ali, o saan kita harateng. Ona sowal haw ni Yis sama haw pakayni to salo'afang no mita. Anini ma'orip haw kita, pakaso'elin kita tona ci Yis samaan. Tada'oc ko pakaso'elin no mita haw, ona salo'afang no mita, cowa kapatay. Cowa katayra i cikok sa ni kona imi ira, 永远不死 sa ni. Samaan kora marendengay a namal haw itini i Mokosirok haw 第二次的死 sa. Saka tosa a patay sa ni ko sowal. Saka no haratengen haw i, 永远不死 sa haw i, cowa kapatay ko salo'afang, wa micomod itini pala haw no Kawas. Wa, hatiraay haw ko sowal haw nona ni Yis sama pakayni. Roma sato, nengneng no mita itini tona laloma' no Fangcalay Codad. Itini tona Kolosay siw. Kolosay siw, 歌罗西书。歌罗西书第2章12节，12节。Kolosay siw, 2 siw no 12 sit. 2章12节，你们既受洗与他一同埋葬，也就在此与他一同复活，都因信那叫他从死里复活神的功用。 Haw, pa'ino' kita haw i, macaday ko katadem, macaday ko kafokac, patatikor a ma'orip, tona ci Kiristoan sanay. Sato itini kona kapakaso'elin haw cingraanan nani tini i patay patatikor a ma'orip, saan kona sowal. Saka 感谢主, pa'ino', mana hatira kora sowal patatikor a ma'orip, matadem san, mana tademen san, ona ci Yis sama matadem patatikor a ma'orip. Sa pa'ino' kita haw kiwkay haw i, patorem hananay. Mana patoremen, maca tona tatadem sa kira saw. Saka matadem san haw i, maemin matadem. Hatira, patorem hananay, ira kora 'irang ni Yis sama a misawsaw haw to raraw haw no mita. Na, nani tini i nanom masadak haw a pa'ino'an haw i, malacecay ko kafokacan. Mana hatira kora sowal, samaan itini haw ci Ataman. Ira haw ko raraw haw itini i tireng haw no mita, hanaca. Ciraraw kora ci Atam. Saka mirenokay koya raraw, patay itini tireng haw no mita. 第一次的死 hananay no Sisyo. Ano haratengen, ano kaysiyaken kora patay hananay. 第一次的死, o reni no salo'afang mapatayay. Saka 第二次的死 haw i, i cikok ko patay hananay. 第一次、第二次 hananay. 第一次的复活 mana, nini pa'ino', 受洗。 Pa'ino' kita haw 第一次的复活 hananay. Saka cecay a patatikor a ma'orip sa. Tona pa'ino' no mita. Sama ya mapatay koya salo'afang no mita, patoremen haw a ma'ino'. Haw, naitini i nanom masadak haw i, masawsaw to ko raraw. Haw, masepol to haw i, macakat to, fa'elohay to a tamdaw. Miliyawan a misofoc sa ko sowal no Sisyo haw i, coko kaniw, kona sowal no laloma' no Sisyo. Saka patatikoray a ma'orip ko salo'afang haw no mita. Pinengneng no Kawas haw i, o ma'oripay to a tamdaw. Iraay kora cecay a romi'ad. Iraay kora mihakolongay ci Yis samaan. Amaw, ya ci Yis sama. Amaw, haen ho kako Ama, mitadem ho kako to wama no mako. Hananay ira ci Yis sama. Paca'of sa koya ci Yis sama. Samaan ko paca'of ni Yis sama. Aya, o riri'an koya mapatayay a tamdaw a mitadem toya mapatayay a tamdaw. Sanay ko sowal ni Yis sama. 任凭死人埋葬他们的死人 sanay. Ha? Samaan kora sowal ni Yis sama, ani, ya mapatayay a tamdaw haw i, mana mitadem to mapatayay a tamdaw. Maorat kita haw a mitengil to sowal ni Yis sama. Alaw han ora sowal ni Yis sama toya mapatayay a tamdaw san haw i, ya caho kapa'ino', caho kapasinglin haw, pinengneng haw nira ni Yis sama haw i, o mapatayay a tamdaw sanay. 感谢主, ano haratengen haw i, o patatikoray to kita ma'orip. Ora salo'afang. O, saka haw i, roma ko haw i, mapatayay kona ci'irangay a tatirengan no mako kira, mapatayay kora salo'afang. Pa'inoren haw i, hato sa sanay to. Patatikor a ma'orip. Hatiraay kora mako hananay. 5 a toki haw i, awa to ko sela'an, awa ko safasafa san haw i, kansico, sinahata no Kawas konini. Saka cecay haw konini. Saka tosa. Mana mitilid kako to singkakoing, malatintosiya san haw i, 神的感动 san. O pikanto haw no Kawas san. Samaanay koya pikanto no Kawas takowanan san. Sowalay anini i 老人日头. Samaanay san, samaanay kora faki no mako ci 陈丁元. Ci Kiyosi, ci Saoran ko ngangan no mira. O kapot na Caki, tini ci Likesan. O kapot na Ciw Isiyong, Ciwlo, o sosikining no sokay tiya ho. Saning si mitilid i singkakoing haw i, pahaliwac, mihifang kira. Nang ana wina no mira ka faki no mako haw i, ma'okakay. Aya, kona wawa haw i, nang hali ci adadaay kira. Maay kini. Nisanga'an no mira haw koya kampoyak. O, mita hananay haw tiya haw sacokacok kiya saw. Cokacok sa anini, malikoron to. Lacoy to ka sacokacok. O, miwalakay sa haw, falahan pinapina to a koreng ko kisanga'an haw tora sacokacok. Hatira. O. Ya, hatira kora wina haw noya ni Kiyosi. Ano haw kora ci Kiyosi haw i, ci Saoran haw i. Aya, aya, maay kini. Pakaenen to kampoyak, ira ko tireng ira, sa ko wina. Alo, ana haw i, mamalingad to itiya, o pakaenen nira tora kampoyak haw, minanom tora kampoyak haw, maasi. Maasi kora kakomaen nira. Maasi haw i, hatira, sano sowal, maasi to haw, mawarak. Kalicay to, ya, tiya haw cima haw, tiya haw koya ita. Aw, cima haw, tala kira i kesan haw i, ya, to ci Caki, ci Lingkawmin, Kapotilan. Saka nengneng a ni Caki ko pising na ni Kiyosi haw, rarah sanay kira. Aya, mamaanay kona tamdaw. Wa, soso hatini sa ko pising nira sanay to, mahapinangay to ira. Saka tayra tini kanifangal haw i, hatiya to, mafokil to no tamdaw. Ka ci Kiyosi. Wa, sowal nira kora oncang, pasar, pasar han nira, fafa han nira ka ci Kiyosi. Palikeroy, ya faki niyam. Saka tayni to i tano no paso haw i, ma'enec katiya nira. Samaan haw, ano kora minanom, mana tora kampoyak haw, nanom, nanom to atak. Tora da ma'enec haw i, wa, saan haw i, ra kampoyak. Ka so kora potahan nira sanay. Saka itira to haw a mafana' koya ci Caki to hatiniay haw kora kawarak haw no mira a komaen to kampoyak. Hatiraay kora demak tonini. Saka hatiraay kora pikito haw noya malitengay hatini, hatiraay kora faki iso. Mapatay kora faki niyam ci Kiyosi, caho ka sofocen kako itiya, maharateng. Ya, hatira ka pikito ira ko harateng no singkakoing haw i, hatira cango'ot ko no kaikok a tintosiya. Matengay to kona ci Kiyosi a tayni tini kaikok a mipadang. Maneng cecay folad, tosa folad anca haw i mipadang to no kaikok a tayal. Ira kona faki iso, sa ko pikito no malitengay kira. Saka haw i, ya, kako haw i, yonningsi kako itiya. Mamaan a cecay itiya misasalama. Saka haw ako pinang, o ya, kelif to kamangay haw i, malacafay sasalama, salama saan. Samaanay haw ko lapikanto no Kawas to faloco' no mako, mana maharateng ako sa kako i. Cowa to ko no tamdawan no harateng. Ano caay ka kanto no Kawas haw i, o ciharateng to hatira harateng to faloco' to no Kawas. Saka mitafesiw kako tora loma' noya faki no niyam haw i. Solinay sanay kako tiya, tireng sanay kako. Maharateng kako ko pikito no malitengay. Hatini, hatini kona faki iso. Caho kora tintosiya haw i, patay sanay to kalimelaan to kona faki iso. O tatayra to i kaikok. O, mafana'ay a pitilid haw to mamalatintosiya haw i, mana i toma no Kawas, kalimelaan to sanay haw ko sowal haw no fakifaki. Saka haw, tayra kako mitafesiw haw, tireng sa kako haw i. Harateng, cowa ka maharateng aca. Amaw, kona faki no mako haw i, caho ka ci malatintosiya haw i. Ka ya kapatay to kalimelaan, caho ka latintosiya. Amaw, ano makahi kiso Ama. 主若愿意。 Hatira ko faloco'. Faloco' aca ne. Awa ko mafana'ay. Piharateng aca i faloco'. Ano makahi kiso Ama, o kako o mamikotay to mamiraci to tayal haw no faki ako. Hatira aca ko harateng. Hatira to ko piharateng ako haw i. Maneng liyam yaw kiya. Ama, tolin sa ko miharateng, sato kako miharateng. Taniyo to, patarasay. Matoros sa ko lafakian. O ya sifongofongay, malatintosiya. Itiya haw, ano ko tintosiya, cisama to ko pinengneng. Kako mamenacay haw i, ya to ko pocang da ko na sa. Tatiya, aman, aman. Sasipen, sasipen. Cowa so'elin konini. Hatira ko lapiharateng ako. Satiya, ano ko cisama. Sa tahanini haw maharateng to. Na awaay kona lifong tonini haw i, to mihecahecaan haw i, roma maocor to ko mako haw, maocor no sokay. Tayni tini Tayrik, tayni tini Sabah. Saka ira sa koya ampay no sokay tayni Hong Kong. Tosaay a mihecaan kako tini Hong Kong. Hina sepatay a tayra i Tayrik a mipadang haw to tayal haw itira. Saka tayra i Malaysia hina cecay, tayra i Sabah hina cecay. Hatira ko mako a tayal. Saka, ano awa sanay kona lifong tonini haw i, caron cem sa ko harateng. Wa, maampay to alatek tayra tini kaikok sa. Hatini, ira kona lifong haw i, sanga'ay ko harateng no hatini. Caay to ka'araw ko tintosiya. Cecay a folad, tosa a folad. 感谢主, hatira ko mako a tayal. Sa harateng han a mitikor. Ya inoli ako, ya harateng ako ci Yis samaan haw i, caay ko kaliw. O faloco' ko minengnengan haw no Kawas. O piharateng ako haw i, hatira ko harateng haw i. Ya hay ko ama haw i, caay to ka sasip, caay to ka tawal. Hatiraay haw ko no Kawas hananay. Saka nengneng ta itini i laloma' no Fangcalay Codad, maharateng ako kora tosa a siko. Saka cecay, nengnengen no mita itini tona 伝道書第5章。 伝道書第5章。 传道书第5章第4节。伝道書5章の4節。 5章第4节，你向神许愿，偿还不可迟延，因他不喜欢愚昧人，所以你许的愿应当偿还。 第5节，你许愿不还，不如不许。O sowal itini i laloma' no Fangcalay Codad, mihayan itini i Kawas haw i, aka osoy a patikor. Samaan cowa ka olah ko Kawas haw toya makaraay a tamdaw. Mihayi kiso itini i Kawas ka'ayaw haw i, kalikien haw a patikoren. Ano mihayi kiso haw, ano caka patikor haw i, kaca iso ka pihayi itini ka'ayaw no Kawas. Nengneng ta ko wama itini i kakay, hatiraay, mihayan itini ka'ayaw no Kawas haw i, kalikien a patikor sa. Hatiraay to, wama no mita haw 是守约施慈爱. O katatelek haw no mira haw ci Aporahamoan haw i, cowa ka tawal nira, matooray o katatelek. O Kawas no mita hatiraay kona wama haw no mita. Kita anini, iraay to katatelek no mita ci Yis samaan. Maan katatelek sa? Samaan, malo wawa no mira kita, malo fafahi no mira kita, caay nira kita. O maan ko sapikatatelek no mira kitanan, nengneng no mita ko sowal no Seysyo. Haw, i laloma' no Fangcalay Codad. ルカ伝22章。路加福音22章。路加福音22章。22章20節。 20節。路加福音22章20节。饭后，也照样拿起杯来说：“这杯是用我血所立的新约，是为你们流出来的。” Patireng kona ci Yis sama tona sisang haw i, tatoy sa tora takid sowal sa. Kona takid tonini haw i, o nano 'irang haw no mako to katatelek toya fa'elohay hananay. O itiniay tamowanan haw a masadak koya remes no mako sa kona ci Yis sama. Mana o 'irang kona katatelek saan? O 'irang hananay 就是生命的约. O no 'orip hananay katatelek, cowa to kafalic. 不更改的约 hananay, ko 血约 hananay. Saka maharateng no mita haw, ona katatelek no mita ci Yis samaan to malowawa ira, malofafahi no mira saan. Sa, o tatayni aca kona ci Yis sama micada kitanan. Samaanen haw i, ona 'irang no mira, o 'orip no mira haw ko katatelek no mita kona ci Yis sama. Hatiraay kona Wama no mita. Hatira kora sowal no mira haw i, wa matoray no mira. Hatira maca kora katatelek ci Aporahamoan kiya saw. Hatiraay ko sowal haw no Kawas, cowa ka pisakaniw, cowa ka pisamangah haw Kawas haw no mita. Saikor to, 神的启示. O pasifana' haw no Kawas. Misofitay kako haw. Maneng mamitayko to, mamitayko. Tama iraay haw ko pitiki haw noya no sofitay ato sofitay kiya saw, iraay kora 是对抗 hananay. Sa ira kora kasasiasiay, naca haw no mita, piskin to haw noya no sofitay ato sofitay. Saka haw masa'opoay kami tora cecay haw pisofitayan. Sa, ira ko hatiraay haw no sofitay haw masa'opo haw, maneng cecay folad, tosa a folad kiya, caka pihifang. Jadi ato haw, mako haw, pa'aliwat mako haw i, roma, mako tini 医生 a kiwkay, milihay. Saka haw, cecay a folad haw, caka pihifang haw i, sa tatiih sa paharateng. Awa to ko, ka pilihay haw, saka nga'ay ko harateng salalima sanay. Saka hatini mamitayko to haw i, so samaan so to kona tireng hakini. Hatini salalima so kona harateng haw i. Wa, mamang ko haw i, sini'ada no Wama takowanan, pa'oripen no mira kako. Mihayan to kona ci Yis sama haw i. O mamikotay to tayra haw no faki no mako, saka ko haw i, na hatini sa kona mako a tireng haw i, salalima saan haw, itini ko nga'ay to piinolian mako. Wa, solafo tora haw, sangkay tora solafo, tora sofitay. Ya, sowal haw, tayra ko nga'ay tini, fada'ong ko nga'ay tini kafokang. Tora miinoli ko nga'ay, sa, tang to mako, sira kafokang haw nora solafo. Tala kafokang haw i, tini ko nga'ay miinoli. Na, caka 'araw no tao, sa, tao sa kongkoy. Sa, caka 'araw no tao, sa. Sa harateng sa Ano sawni, ano nipawali to riko' ko kapot saka ma'araw la kako mitong ni mani kora tamdaw, masingke kora tamdaw mana pitorosan itini, wasaan sa mako. Saka ma'ay itini. Talafokang ro, ira kora 水塔, yan to, pitepengan to nanom. Tangay kora ya, amoto kira. Tayo ira ko nga'ay kafokang. Ano tayni itini a pawali kona tao haw i, na cowa ka 'araw la kako itira kafokang. Macakat la kako ta pitepengan haw to nanom. Ya, so'linay, 水塔, atay, fangko, miinoli to kira. Hatira, maneng 10点, 11点, satapang miinoli. Miinoli to Ama, Ama, olah hatini Ama, mitayko to ko Ama. Ima kako mitayko, maman ko hatira kora harateng haw i, maharateng haw iso Ama. O fana' haw iso Ama, 还是, hatini salalima sato kako haw i, ya, tiya haw to nakapihay tisowanan haw i, ya, matoray hakini, matoray hakini sa, harateng, licayen haw kiso Ama, mitayko kako, mana ko tayal ako. Hatira kora inoli. So'linay, inoli haw, tatenongan kora piinoli haw, sa kora kamay. So'linay, ya, ato raromadiw. Tengteng, tengteng, tengteng. Kora, ya, kora liting. Mana kora radiw saan haw. Hatini, 葡萄成熟了 sanay. 葡萄成熟了. 赶快收，赶快收 sanay. Maro'emay to koya poto, lidongen to sanay, sakacecay koni. Sakatosa haw i, 庄稼 sanay, 庄稼成熟了 sanay. Ora panay kiya saw. Maro'emay to. Maro'emay, mita, macakay to. Macakay to. Kalikin a milidong, kalikin a milidong sanay. Ora piinoli. Samaan haw, o liking kiya saw. Mahoyakay to ka, kalikin. Hatira, radiw sanay to. Ya, 庄稼成熟了 sa kora radiw haw i, hatini kora kamay ako, tanini caka tawal ako. Hatini, sa kora mililitay haw. Hatini, hatini, hatini sanay. Ya, teli sanay tini haw i. Hatini, ya, hatini, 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 hatini sanay, teli sanay tini. Ano 葡萄成熟了 sa kiya saw. Ya, maro'emay to koya poto sanay, hatini ko kamay ako. Inoli ayo, pitosoray ako. Hatini sanay. Pitit sanay. Ya, paloan ako tini. Pitit sanay. Hatini. Tatikotikor sanay. O mani ko po Ama, mana hatini kona kamay ako. Sanay ko faloco' ako, ora kamay ako haw i, o hatiniay, coka met. Coka met, hatini sa kora kamay a milidong. Tayra, hatini sa. Mafalic kora radiw, hatini to. O poto to, hatini pititay tayra. Ato ira ko pisaki, hatini ko pitirian tini, hatini, hatini sa. Hatini sa, hatini. Saka haw i, ora pinoli, mafalic tayra i sancika, ciwcika tayra i sanci. To, saka kora ko harateng. O maan kora imi hakini, ma'cakay to koya panay, litoden to sa, papilitoday ali kona ci Yis sama takowanan to wami Pawlo siya, malatingtosiya ali, sanay to ko harateng ako, saka maharateng ako kona cecay a siko, nengneng ano mita. Nengneng tayni to na マタイ伝9章。マタイ伝9章35節。マタイ伝9章35節 tangasa itini 38節。马太福音第9章35节到38节。 9章の35節。耶稣走遍各城各乡，在会堂里教训人，宣讲天国的福音，又医治各样的病症。他看见许多人，就怜悯他们，因为他们困苦流离，如同羊没有牧人一般。 于是对门徒说：“要收的庄稼多，做工的人少。所以你们当求庄稼的主打发工人出去收他的庄稼。” Sanay. So, nanay kora misawawaan haw itini 37節 haw i, adihay kona halalitoden. Oya cangkotay ko matayalay, 38節. Longocen no namo haw koya tawki noya omah. Ocoren nomira haw koya mamatayal, militod toya panay, sanay. Panaharateng, maharateng na siko, hatiniay haw ko sa'osi haw no Wama, caay katawan ni Yis sama kira saw, koya pihay mamang ho yonglingsi, mihayan ko ci Yis sama, caay katawan ni Yis sama, ko harateng no mapahalo, caay kona ci Yis sama, nimaan haw a ma'orip hanini kona tireng sa ko harateng, saikor miharateng haw a kira, ay haw no mako. Milifetan anca haw to piketon no Wama to mamatayal haw nomira, to malatingtosiya. Saka anini a dadaya, hatini aca todongay no lihay no mita. O cikang no mita. Hacikay liyon sanay kora toki. Si'enaway ko romi'ad. Hatini aca ko lihay no mita. Sanpika 106首。